ତାକେ ବିଜେପି ନେ ନାଇଁ କାଏଁ ସପୋର୍ଟ ମିଲି ଯାଉଛେ, ବୁଝି ପାରୁଛ କି ନାଇଁ? ଦେଖ। ଭାଇମାନେ, ଆରୁ ଭୁବନେଶ୍ୱର, ମୁଇଁ ଯେନ୍ ଭୁବନେଶ୍ୱର କିମ୍ସକେ ନେଇଥିଲି, ସେନେ ରୁକସାନାର ଇଲାଜ ବିଲକୁଲ ବି ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ନାଇଁ କରିଥେଇ। ମୁଇଁ ସେନେ କି ରୁକସାନା ଏକା କହେଲା ମତେ ନିକରି ଯା ବୋଲି, ଲେଖଲା ପରେ ମୁଇଁ ନିକରି ଯାଇଛେଁ। ତ ଦେଖନ୍ କି ମୁଇଁ ବରଗଡ଼ ବିକାଶରେ ଯେତେବେଲେ ରଖିଥିଲି, ରୁକସାନା କହେଲା କି ମତେ ପାଣି ବି ନାଇଁ ଦେବାର୍ କି ମତେ ମାନେ ଜୁସ୍ ବି ନାଇଁ ଦେବାର୍। ରୁବି, ମତେ ନିକରି ଯା। ସେ ଲେଖିଛେ ବି ପାଣି ନାଇଁ ଦେବାର୍ ବୋଲି କରି। ଆପଣ ମାନକେ ସବକେ ଦେଖେଇବି। ଆରୁ ତାପରେ ସେନୁ ମୁଇଁ ବାହାର କଲା କି ଏନ୍ତା କାଣା କରିଦେଲେ, ରୁକସାନାକେ ଖାଲି ନର୍ମାଲ ଅକ୍ସିଜେନ ଲଗେଇଥିଲା, ଲେକିନ ସେମାନେ ଏନ୍ତା କାଣା କରିଦେଲେ ଡ୍ରେସ୍ ଚେଞ୍ଜ କରୁଛୁ ବୋଲି କରି ଯେ ରୁକସାନା ଆଉ ଜାଦା ସିରିୟସ୍ ହେଇଗଲା ଯେ ତାକେ ଭେଣ୍ଟିଲେଟର ଲାଗବା ବୋଲେ। ଅଲରେଡି ଦୁଇ ବାର ଭେଣ୍ଟିଲେଟର ଲାଗିଥିଲା, ଯେ ତିନ୍ ବାର ଭେଣ୍ଟିଲେଟର ଲାଗଲେ ତାର ଗଲା ଖରାପ ହେବା ବୋଲି କରି କହିଥିଲେ। ତ ତିନ୍ ବାର ବେଲେକେ ଇନେ କଣା କରାଯିବା ବୋଲି କରି କହିଲେ। ତ ମୁଇଁ କହିଲି, ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛେ, କଣା କରିଦିଅ। ଆର୍ କିନି ମୁଇଁ ଭୁବନେଶ୍ୱର ନିକରି ଯିବି ଯେନ୍ତି କିନା ବି କହିକିନା କହିଲି ଯେ ଇମାନେ କହିଲେ, ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛେ ବୋଲି। ତାପରେ ଟିକେ ଗଲା ସମୟ ପରେ କହିଲେ କି ନାଇଁ, ଆମେ ନେଇ କରିପାରୁଁ, ଇଟା ଲମ୍ବା ପ୍ରୋସେସ୍। ଆର୍ ତମେ ତ ଇଏ କରିଦେଲ ନା, ତମେ ତ ଡିସଚାର୍ଜ, ତମେ ନି ଯାଉଛ ନା, ଆର୍ ଆମେ ନେଇ କରିପାରୁଁ, ଖାଲି ଭେଣ୍ଟିଲେଟରଟା ପୁରେଇ ଦେମୁ ଟୁଁଡରେ ବୋଲେ। ବେଲେ ସେମାନେ ଟିକେ ବି, ବେଲେ ଗୁଟେ ପେସେଣ୍ଟର ଟିକେ ବି ଇଏ ନେଇନା ସେମାନେ ଡକ୍ଟର ମାନେ କି ତାକେ ଆଉ ଥରେ ପୁରେଇମୁ ବେଲେ ପେସେଣ୍ଟଟା ବାହାରେ ଗଲା ବେଲେ କିଛି ବି ହେଇଯାଇପାରେ, ତାକେ ଇନେ ଦେଇ ଦଉଁ ବେଲେ ତାର ସାଁସ୍ ଠିକ୍ ବି ଯିବା ବୋଲି କରି ଟିକେ ବି ଭାବିଥିତେ ବିକାଶ ହସ୍ପିଟାଲ ବାଲେ, ଭାବ। ତାପରେ ସେମାନେ ଫାଷ୍ଟରୁ ରାଗ ହଉଥିଲେ, ତମେ ନି ଯିବ, ନି ଯିବ, ନି ଯିବ। ପେସେଣ୍ଟକେ 20 ଦିନ ରଖଲି, ସେନେ ଠିକ୍ ନାଇଁ ହେବାର, ତ ମୁଇଁ କାଁଯେ ରଖବି? ପେସେଣ୍ଟ ନିଜେ କହୁଛେ ଯେ ମକେ ନିକରି ଚାଲ, ମତେ ପାଣି ନାଇଁ ଦେବାର। ରୁକସାନା ଲେଖିଛେ, ତମକେ ସବୁ ଦେଖେଇବି। ତାପରେ ତଲକେ ନିକରି ଯେନ୍ତା ଗାଡ଼ିର ତଲକେ ଆନଲେ, ରୁକସାନାକେ ଭେଣ୍ଟିଲେଟର ଲଗେଇକିନା ଆନଲେ। ଆର୍ ସେମାନେ କହିଲେ ଯେ କି ଆରାମ ସେ ପଲେଇ ଯିବା ପେସେଣ୍ଟଟା, ଆରାମ ସେ ପଲେଇ ଯିବା, ପେସେଣ୍ଟ କଣ୍ଡିସନ ନେ ଅଛି, ତମେ ନେଇକେ ନିକରି ଯଅ। ଯେନ୍ତା ଗାଡ଼ିରେ ରଖଲେ, କାଣା ଏନ୍ତା ଇଞ୍ଜେକ୍ସନ ମାରିଦେଲେ ଯେ ରୁକସାନା ପୁରା ଛାତି ଏନ୍ତି, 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 ଏନ୍ତି ହେଇଗଲା କି ମୁଇଁ କହିଲି କି କାଣା ହଉଛେ ଏଇଟା ବୋଲା କି, କହିଲେ କି ସେ ମାନେ ବେହୋସର ଇଞ୍ଜେକ୍ସନ ଦିଆଯାଉଛେ, ଯେ ସେ ବେହୋସି ନେ ଯିବା। ବେହୋସର ଇଞ୍ଜେକ୍ସନ ଦିଆଗଲା ଯଦି ରୁକସାନା ସେତେବେଲେ ଏକା ଡେଥ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା। ଯେତେବେଲେ ଆମେ ବାହାର କଲୁ, ମୁଇଁ ହେତେବେଲେ କହୁଛେ କି ରୁକସାନାକେ ହେ ଇଞ୍ଜେକ୍ସନ ଦ୍ୱାରା ଏକା ତାକେ ଡେଥ୍ କରିଦେଲେ। ଆର୍ ତାପରେ ଆମେ ଲାଶକେ ନିକରି ଭୁବନେଶ୍ୱର କିମ୍ସକେ ଯାଇଛେ ମୁଇଁ। ତାପରେ କିମ୍ସରେ ସାର୍ ମାନେ ଦେଖଲେ ଆର୍ କହିଲେ ଯେ କିନି ଅଲରେଡି ପେସେଣ୍ଟର ଡେଥ୍ ହେଇଯାଇଛି। ତ ଦେଖନ୍, ଇଞ୍ଜେକ୍ସନ ଦେଇଛନ୍ ଗୁଟେ ପେସେଣ୍ଟ, ଭଲ୍ ପେସେଣ୍ଟ, ତାର୍ ହାତର ନଖ ମାନେ କେନ୍ କଲର ହେଇଛେ ଟିକେ ଦେଖନ୍। ଦେଖନ୍, ଦେଖନ୍, କେନ୍ତା ନିଲି ନିଲି ପଡ଼ି ଯାଇଛେ। ଦେଖନ୍, ରୁକସାନାର ହାତ କେନ୍ତା ନିଲି ନିଲି, ନଖ କେତେ ନିଲି ନିଲି। ଏନ୍ତା କାଣା ଇଞ୍ଜେକ୍ସନ ଦେଲେ ଯେ ରୁକସାନାର ହାତର ଇ କଲର ଆସଲା? ଆପଣ ମାନେ କହନ୍, ଗୁଟେ ପେସେଣ୍ଟ ଏନ୍ତି ହାଲତ ହେବାର କଥା କେଁ? ଦେଖ, ଦେଖନ୍, ଆର୍ ଦେଖଉଛେଁ ରୁକସାନାର ବଡି, ଫେସ୍ ଦେଖନ୍ କେନ୍ତା କଲର ହେଇଛେ। ଦେଖନ୍, ଆପଣ ମାନେ ଦେଖନ୍ କି ଇ ମୁହଁ ପାଖରେ କେତେ ବ୍ଲୁ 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 ବ୍ଲୁ, କାଁ କାଜେ ହଉଛେ? କାଁ କାଜେ ଏନ୍ତା ହେଲା? କାଁ କାଜେ ରୁକସାନାର ଏନ୍ତା ହାଲ ବନେଇଦେଲେ ଇମାନେ? ଗୁଟେ ମୁଇଁ ପ୍ରାଇଭେଟ ହସ୍ପିଟାଲ, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ହସ୍ପିଟାଲ ତ ଆମର ପୁରା ବେକାର। ଭବାନୀପାଟଣା, ବଲାଙ୍ଗୀର ପୁରା ବେକାର। ଏତେ ସରକାର ଏତେ ପଇସା ବିଜେଡି ତରଫରୁ ଯେନ୍ଟା କି କାର୍ଡ ମିଲିଥିଲା, ତାର ବହୁତ ଶୁକ୍ରିୟା। ଆମେ ବହୁତ ଶୁକ୍ରିୟା କରୁଛୁଁ କି ତାକର ଲାଗି ଏତ୍କି ଇଲାଜ ହେଲା। ମୁଇଁ ଶୁକ୍ରିୟା କରୁଛେଁ ସରକାରକେ, ବିଜେଡି ସରକାରକେ ବହୁତ ଶୁକ୍ରିୟା କି ତାକର ଲାଗି ଗରିବ ମାନକର ସବକର ହେଲ୍ପ ହଉଛେ। ଆର୍ ଆଜି ମୋର ବି ହେଲ୍ପ ହେଲା, ଲେକିନ ମୋର ପେସେଣ୍ଟକେ ମାରିଦେଲେ। ମୁଇଁ ଜାଣିଛେଁ ଯେ ଆପଣ ମାନେ ଭାବନ୍ କି ଗୁଟେ ପେସେଣ୍ଟକେ କେନ୍ତି କରି ମାରିଛନ୍। ମାନେ କାଣା ଏନ୍ତା ଇଞ୍ଜେକ୍ସନ ଦେଲେ ଯେ ରୁକସାନା ଏନ୍ତା ବ୍ଲୁ ପଡ଼ି ଯାଇଛେ? ମୁଇଁ କାଣା କରବି? ଇଆଡ଼େ ସେ ରୁକସାନାର ଟର୍ଚର ସବୁ ଜିନିଷ ସହୁଥିଲା। ଆର୍ କାଣା ଏନ୍ତା ସୁଟିଂରେ ଯାଇଥିଲା, ଦିଲବାଲି ସୁଟିଂ, ହେଟା ଯାଇଥିଲା ବଲାଙ୍ଗୀର ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡରେ। କେନ୍ ସ୍କ୍ରବ୍ ଟାଇଫସ୍ କିଡ଼ା ଆସଲା, ଆପଣ ମାନେ ଭାବନ୍। ତାପରେ ସେକେଣ୍ଡ ସୁଟିଂ ହେଲା ପରେ ସେ ରୁକସାନା ଫାର୍ଷ୍ଟ ସୁଟିଂରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଲା ନା ତାର ଦେହ ଖରାପ। ତାପରେ ନେଇକେ ଇମାନେ ନେଇକେ କାଣା ଏନ୍ତା ଦେଇଦେଲେ ଯେ ସେ ରିହର୍ସାଲ ବି ଠିକ୍ ସେ ନାଇଁ କରିପାରୁଥିଲା। କହୁଥିଲା ଯେ ମୋର୍ ଗୋଡ଼ ହାତ ବହୁତ ପେନ୍ ହଉଛେ ମା ବୋଲି କରି। ତାକେ ସ୍ଲୋ ପଏଜନର କିଡ଼ାର ଏକା ଦେଇଥିଲେ, ଯେନ୍ତି କି କାକେ ବି ଶକ୍ ନାଇଁ ହେବା ବୋଲି କରି। ସୁଟିଂ ବାଲେ ଏକା ସେଟା କରିଛନ୍ ଏ। 10 ଲୋକ୍, 15 ଲୋକ୍ ଗଲେ, କାହାକେ ଇଟା କିଛି ନେଇ ହି, କିଡ଼ା ନେଇ ଚାବଲା, କିଛି ନେଇ। ରୁକସାନାକେ କାଁଯେ ଚାବଲା, ଆପଣ ମାନେ ନିଜେ ଭାବନ୍। ଆର୍ ରୁକସାନା ଆଗରୁ ସପ୍ତାହ ଗୁଟେ ଦିନ ଆଗରୁ ଏକା କହିଥିଲା ଯେ କି ନେଇ, ରୁକସାନାର ତାର ଖାସ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡକେ କହିଥିଲା ଯେ ଯଦି ମତେ ଇ ଯେନ୍ ବାର ବାର ମୋର୍ ପଛେ ପଡ଼ି ଯାଇଛେ, ସୋସିଆଲ ମିଡ଼ିଆରେ ଛାଡ଼ବି, ଆର୍ ମତେ କାଣା ଭାବିଛେ, ସିମରନ୍ ଭାବିଛେ ମତେ ମାରିଦେବା କି ବୋଲିକରି ରୁକସାନା ଧମକି ଦେଇଥିଲା ଆର୍ ତାକେ କହିଥିଲା। ସୋସିଆଲ ମିଡ଼ିଆରେ ସବୁ ମୋର୍ ଯେତେ ଜନତାକେ ଜଣେଇବି, ମୋର୍ ଫ୍ୟାନ୍ସ ମନକେ, ମୋର୍ ଫ୍ୟାମିଲିକେ ବୋଲିକରି କହିଥିଲା। ସେଥିର୍ ଲାଗି ଇ ତାକେ ଆଜି ମାରିଦେଲେ ଆରୁ ଜେହେର୍ ଦିଦେଲେ। ଆର୍ ଗୁଟେ ସାପ୍ ବି ଚାବଲା ବେଲେ ନାଗ ସାପର ବି ଗୁଟେ ଜେହେର୍‌ର ବେଲେ ଇଲାଜ ଅଛେ। ହେଲେ ଏଡ଼େ ବଡ଼ ବିକାଶ ହସ୍ପିଟାଲରେ ରୁକସାନାର ଇଲାଜ ନେଇ ହେଲା। ଏଡ଼େ ବଡ଼ ବଡ଼ ଡକ୍ଟର ଏତେ ଲାଖ ଟଙ୍କା ଖାଇଦେଲେ ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ତରଫରୁ। ଓଡ଼ିଶାର ଏତେ ପଇସା ଖାଉଛନ୍ ସେମାନେ, ପୁରା ଏକ ଏକ ବେଲେ ଏକ ଏକ ଦିନରେ ପୁରା ଲାଖ ଲାଖ ଟଙ୍କା ଖାଇ ଦଉଛନ୍ ବେଲେ, ଆର୍ ପେସେଣ୍ଟର ଇ ହାଲତ ବନେଇ ଦଉଛନ୍। ଭାବ। ଆର୍ ଡେଡ୍ ବଡି ଧରେଇକରି ଯହ ଦୁସରା ଆଡ଼କେ, ଭୁବନେଶ୍ୱରକେ ଯହ, ଇଲାଜ କର ବୋଲୁଛନ୍। ଆପଣ ମାନକେ ଦେଖେଇବି, ସେ ଲେଟର ଟିକେ ଦିଅ, ସେ ଲେଟର। ମା, ମା, ଲେଟର ଟିକେ ଦେ, ସେ ପାଣି। ଲେଟର ମାନେ ଲେଖି, ସେ ଡକ୍ଟର ଲେଟର ବି ଆପଣ ମାନକେ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ। ଆର୍ କେତେ ଗୁରା ଲେଟର ଲେଖିଛେ। ମତେ ବଚା ହୋ, ମତେ ବଚା ହୋ, ବାରମ୍ବାର କହୁଥିଲା। ଡକ୍ଟର ମାନକେ ଆଶ ରଖସୁଁ ଆମେ, କାକେ ଆର୍ ଆଶ ରଖମୁ କହନ୍? କାକେ ଆର୍ ଆଶ ରଖମୁ ତା? ମମ୍ମି କାଁ? अरे, यहाँ तो। ଦିଅ। ମୁଇଁ ଏବେ ଦେଖ, ମୁଇଁ କେସ୍ କରବି, କାଣା କରବି, ମୁଇଁ ତ ନେଇ ଜାଣେ, ମୁଇଁ ନେଇ ଜାଣେ। ବାକି ମୁଇଁ କହୁଛେଁ ଯେ କିନେ, ମୋର୍ ଶକ୍ତି ନେଇ ନା, ଆର୍ ଇ ଦୁନିଆରେ କେସ୍ କର କି ଯାଣା ବି କର, ଗୁଟେ ଲୋକର୍ ପ୍ରତି ନିଏ ନେଇ ନା। ରୁକସାନା ଦିଲ୍ଲୀ ପତେ ଲଢ଼ିଥିଲା ମୋର୍ ଫ୍ୟାମିଲି ଲାଗି ବି, ମୋର୍ ବାପା ଲାଗି, ନିଏ ନେଇ ମିଲି। ଆର୍ ଏବେ ରୁକସାନା ଲାଗି କେନେ ନିଏ ମିଲବା? ମୁଇଁ ସବୁ ଓଡ଼ିଶାର ଯେତେ ଭାଇ ଭଉଣୀ, ଯେତେ ରୁକସାନାକେ ବହୁତ ପ୍ରେମ କରୁଥିଲ, ସମସ୍ତଙ୍କେ ଖାଲି ନିଏ ମାଗୁଛେ ଯେ ଏନ୍ତି ପାପୀ ଲୋକମନକେ କିନେ କେବେ ଆଗକେ ନେଇ ବଢ଼େଇବ। ଆର୍ ଏନ୍ତି ଲୋକମନକେ ତ ସବୁ ପବ୍ଲିକ ଏକା ଇନର୍ ନିଏ କରବା ବୋଲି ମୁଇଁ ଚାହୁଁଛେ, ପବ୍ଲିକ ନିଏ କରବା। ଆର୍ ଇନର୍ ପୋଲିସ କିଏ ନିଏ ନେଇ କରେ, କେହି ନିଏ ନେଇ କରେ, ସବୁ ଦବେଇବେ। ସରକାର ବି ଦବେଇ ଦେବା, ମୁଇଁ ଜାନିଛେ, ସମସ୍ତେ ଦବେଇ ଦେବେ। ଆର୍ ମୁଇଁ ସେତ୍କି ତାକତ ନେଇ ନା ମୁଇଁ ଲଢ଼ବାଟା, ମୁଇଁ ସେତ୍କି ତାକତ ନେଇ ନା, ମୁଇଁ ରୁକସାନା ନେଇ ସେ। ରୁକସାନା ବହୁତ ତାକତ ଥିଲା, ସେ ବହୁତ ଲଢ଼ୁଥିଲା, ହେତାର ଲାଗି ଆଜି ତାକେ ରାସ୍ତାନୁ ହଟେଇ ଦେଲେ। ଆର୍ ରୁକସାନା ସବୁ ଗରିବ ଲାଗି ବହୁତ କିଛି କରବି ବୋଲି ଆଗେ ଭାବିଥିଲା, ବହୁତ କିଛି ଭାବିଥିଲା। ହେଲେ ବହୁତ କିଛି ଭାବିଥିଲା ଗରିବ ଲୋକମାନଙ୍କର ଲାଗି କରବି ବୋଲିକିନା ସବୁବେଲେ, ହେଲେ ନାଇଁ। ଦେଖ, ଦେଖ, ଇନୁ ପଢ଼, ପାଣି। ମୁଇଁ ପଚାରଲି, ପାଣି ପୁଣା ଦଉଛନ୍? ପାଣି ଭି ନେଇ ଦେବାର୍, ପାଣି ଭି ନେଇ ଦେବାର୍ ବୋଲି ଲେଖିଲା ସେ। ମୁଇଁ ପୁରା ସକ୍ଡ, ପାଣି ଭି ନେଇ ଦେବାର୍। ତାପରେ ମୁଇଁ ପଚାରଲି, ଜୁସ୍ ଦଉଛନ୍? ନାଇଁ କହେଲା। ବେଲେ ଭାବନ୍ କି ସେମାନେ କାଣା ପେସେଣ୍ଟକେ ଏନ୍ତା ହାଲତ କରିଦେଲେ। ମୁଇଁ କେତେ ଭଲ୍ ହାଲତ ନେ ନେଇଥିଲି, ପେସେଣ୍ଟର ହାଲତ କାଣା କରିଦେଲେ ଇମାନେ। ପଏସାର ଲାଗି, ସିରିଫ ପଏସାର ଲାଗି। କି କିଏ ଜାଣେ କାର ହାତ ଥିଲା ଇନେ ଯେ ଏନ୍ତା ହାଲତ କରିଦେଲେ ରୁକସାନାକେ, ଆର୍ ଛାଡ଼ୁ ବି ନେଇ ଥାଇ, ଯେନ୍ତା କି ଇନେ ଏକା ମରୁ। ଆର୍ ଲାଷ୍ଟକେ ମୁଇଁ ଭୁବନେଶ୍ୱର ନେବି ବୋଲିକି ଡିସିଜନ୍ ନେଲାକେ ଗାଡ଼ି ତଲକେ ଉତର ଉତର ଏକା ମାରିଦେଲେ ରୁକସାନାକେ। ଆର୍ ମୁଇଁ ତ ଦେଖ, ଡକ୍ଟର ନାଇଁ ସେ, କିଛି ନାଇଁ ସେ ଯେ ମୁଇଁ ଜାଣବି କି କାଣଟା ଚାଲୁଛେ କାଣା ବୋଲିକରି। ମୁଇଁ ମୋର୍ ମଲା ଲୋକକେ ନିକରି ଯାଇଛେ ଭୁବନେଶ୍ୱରକେ। ଆପଣ ମାନେ ଏକା, ମୁଇଁ ସବୁ ପବ୍ଲିକକେ ଏକା ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରୁଛେଁ, ଇନର୍ ନିଏ ଆପଣ ମାନେ କରବେ। ମୁଇଁ ଆର୍ କେନ୍ ପୁଲିସକେ ନେଇ, କିଏ କାକେ ଆର୍ ମତେ ଭରସା ବି ନେଇ ନା। ଆର୍ ମୁଇଁ ଜାଣିଛେ ଯେ କିଏ ମତେ ନିଏ ନେଇ ଦିଅନ୍, କାଏଁ ଯେ ମୋର୍ ବାପାର୍ କେସ୍ରେ ବି ଆମକେ ନିଏ ନେଇ ମିଲି। ଆର୍ ରୁକସାନା ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟର ଲାଗି ବି, ଲୋକମାନଙ୍କର ଘର ମିଲୁ, ଇଟା ସେଟା ସମସ୍ତଙ୍କର ଲାଗି ଲଢ଼ଲା। ହେଲେ ଆମେ ଗୁଟେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ପ୍ଲଟ୍ରେ ରହିଗଲୁ, ଲେକିନ୍ ଆମକେ ନିଏ, ଆମକେ କିଛି ନେଇ ମିଲି। ସମସ୍ତଙ୍କୁ କିଛି ବି ମିଲଲା, ହେଲେ ଆମକେ କିଛି ନେଇ ମିଲି। ସରକାର କାଣା କରୁଛନ୍, କାଣା ନେଇ, ମୁଇଁ ବିଲକୁଲ ନେଇ ବୁଝବାର୍। ସରକାର ତ କାଁ ଯେ ଭବାନୀପାଟଣା ନେ ଏଡ଼େ ବଡ଼ ହସ୍ପିଟାଲ କାଁ ଯେ ବନେଇଲେ? କାଁ ଯେ ବନାଗଲା? ନେଇ ବନେଇଥିତେ ବେଲେ ବେଟର ହେଇଥିତା। କାଏଁ ଯେ ଗୁଟେ ପେସେଣ୍ଟକେ ଧରି ନେଇ ପାରଲେ। ଫାଷ୍ଟ ଯଦି ଭବାନୀପାଟଣାରେ ପେସେଣ୍ଟକେ ଧରି ପାରିଥିତେ, ବେଲେ ମୁଇଁ ବଲାଙ୍ଗୀର ଆର୍ ବାହାର ବାହାରକେ ନେଇ ଯାଇଥିତି। ଭବାନୀପାଟଣାର ଗୁଟେ ମୋଟା ଟାଇପ୍ର ଚଷମା ପିନ୍ଧିଥିଲେ, ଚଷମା ନେଇ, ମୋଟା ଟାଇପ୍ର କଲାଟା, ସେ ଏକା ରୁକସାନାକେ ଦେଖୁଥିଲେ ଫାଷ୍ଟରେ, ଆର୍ ଏତେ ଖେଚଡ଼ ମଜାକରେ ନଉଥିଲେ। ଇ ପେସେଣ୍ଟଟା ତ ବହୁତ ଭାବୁଛେ। ହଁ, ମାନୁଛେ, ରୁକସାନା ଡିପ୍ରେସରେ ଥିଲା, ଡିପ୍ରେସରେ ଥିଲା, କାଏଁ ଯେ ସେ ରୁକୁ ସୁନା ସେତ୍କି ଟର୍ଚର କରିଥିଲା ତାକେ, ଡିପ୍ରେସରେ ଥିଲା। ଇ ପେସେଣ୍ଟଟା ବହୁତ ଭାବୁଛେ, ଇଟାକେ ଶିଖଲି ନେଇଛେ, ଇଟା କିଛି ନାଇଁ ହେବାର୍। ଏନ୍ତି ମଜାକ କରାଯିସି କି? ମଜାକ କରଲା ଲାଗି ମୁଇଁ ବଲାଙ୍ଗୀର ନେଲି, କାଏଁ ଯେ କି ଡକ୍ଟର ମଜାକରେ ଉଡ଼ଉଛେ ବୋଲିକିନା। ଆପଣମାନେ ଭାବନ୍ କି ହସ୍ପିଟାଲ ଭବାନୀପାଟଣାରେ କେନ୍ତା ଇଲାଜ ହଉଛେ, ଆର୍ ବଲାଙ୍ଗୀରରେ ତାରନୁ ବି ଜାଦା ଘଟିଆ। ପୁଲିସ, ଡକ୍ଟର ମାନେ, ଦୁଇଟା ଡକ୍ଟର ଆଉଟଡୋର ନେ ନେଇ, ଆମର ରୁମ୍ରେ ରହିଥିଲେ। ରୁକସାନା ବାନ୍ତି, ୟେଲୋ ବାନ୍ତି, ଆଉ ୟେଲୋ ବାନ୍ତି କରୁଛେ, ହେଲେ ଦୁଇଟା ଡକ୍ଟର ଭିତରୁ ଗୋଟେ ବି ଆସିନି ରୁକସାନାକେ ଦେଖି, ଦେଖି ଦେଖି ଭାଗୁଥିଲେ। ବେଲେ ଭାବନ୍। ଆର୍ ନର୍ସ ମାନେ ତ ପୁରା ଘଟିଆ, ସେମାନକେ ବି ଏତେ କଡ଼ି ସଜା ମିଲବାର କଥା, ସେ ନର୍ସ ମାନକେ ବି। ନର୍ସ ମାନକେ ରୁକସାନା ଲାଗି, ରୁକସାନାକେ ଯେତେବେଲେ ସେଲେନ୍ ଚଢ଼ା ଯାଇଥିଲା, ସେଲେନ୍ଟା ବନ୍ଦ ହେଇଗଲାକେ ମୁଇଁ ନର୍ସକେ ଡାକିଲି କି ଆସ, ଟିକେ ଲଗେଇ ଦିଅ। ନାଇଁ ଆସି, ସେ ମତେ ଦେଖିକରି, କାଣା, ଆମର ଯେତେବେଲେ ଇଚ୍ଛା ସେତେବେଲେ ଯିମୁ। ନର୍ସ ମାନେ ବି ସେନ୍ତା ବ୍ୟବହାର ଦଉଛନ୍ ସେନେ। ବଲାଙ୍ଗୀରକେ ଆମେ ଆଶ ଧରିକିନା, ଭବାନୀପାଟଣାରୁ ବଲାଙ୍ଗୀରକେ ଆଶ ଧରିକିନା ଗଲୁ, ହେଲେ କାଣା ମିଲଲା? ରୁକସାନାର ହାତ ମାନେ ଟେଡ଼ା ଟେଡ଼ା ହେବାର ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲାକେ ମୁଇଁ ଆର୍ କିଛି ଉପାୟ ନାଇଁ ଦେଖିକରି ହେ ବରଗଡ଼ ପ୍ରାଇଭେଟ ହସ୍ପିଟାଲକେ ନେବାର ପଡ଼ଲା ମତେ। ଆର୍ ଲାଷ୍ଟକେ ପ୍ରାଇଭେଟ ହସ୍ପିଟାଲ ନେ ବି ଏତେ ପଇସା ଖାଇକରି ରୁକସାନାକେ ମାରିଦେଲେ, କିଛି ଇଲାଜ ନାଇଁ କରି। ଇନର୍ ନିଏ ସବୁ ପବ୍ଲିକ ଏକା କରନ୍। ଆର୍ ଭୁବନେଶ୍ୱର କିମ୍ସର ଇନେ କିଛି ଦାୟୀ ନେଇ ନା, କିଛି ଦାୟୀ ନେଇ ନା। ବିଚାରା ମାନେ ଯେନ୍ତା ଗଲୁ ସେନ୍ତା ଭିତରକେ ନେଲେ। ଆର୍ ଦେଖଲେ ଯେ ପେସେଣ୍ଟର ଅଲରେଡି ଜାନ୍ ଯାଇଛେ ନା ତାର୍, ଆର୍ ତାର୍ ଭେଣ୍ଟିଲେଟରଟା ଟେଡ଼ା ବେଡ଼ା କରି ଲଗେଇ ଦେଇଛନ୍। ଭେଣ୍ଟିଲେଟର ବି ଟେଡ଼ା ବେଡ଼ା କରି ଲଗେଇ ଦେଇଛନ୍। ବେଲେ ସେମାନେ ପେସେଣ୍ଟ ମରୁ, ଯାଣା ବି ହଉ, ତମେ ନିକର, ଭାଗ, ଭାଗ। ଏକ୍ସେପ୍ଟ କରିଦିଅ ଟିକେ। 9,90,000।